Moin mitnanner. Ik will hopen, dat funktioneert so. Ik hebb disse Windschutz dor nämlich neet op. Aver ik kann ok wieder na achtern gahn. Irgendwie, hebb ik mi dat annersum dreiht, wull he mi neet fokusseren, warum ok immer. Ik weet dat nich. Op jeden Fall, ja, wo ji sehn köönt, sünd hier Deerten achter mi. Un ja, nu is weer de Tiet, dat de Deerten rinkamen. Also hier hebben wi al mal en heel Rummel Drögen stahn. Un de Melkkohjen, de lopen momentan noch vör Döör. Mal kieken, de kamen seker de nächste Dagen ok drin, denk ik mal. Wiel dat Land is so, ja, so lala, dat is nich, nee, neet so goot. Ja, vör allem, oder nettegraad wegen de oll blöde Musen. Ik mutt en bietje Kinnerwagen schuven. Un mutt oppassen, dat ik hier neet foort henfleeg. So. Also ja, dat Land hebben de Musen egentlich, ja, to en groot Deel komplett verneelt. Bi uns, finn ik, is noch neet so slimm, dor gifft noch slimmere Lagen, de eenfach komplett geel sünd. Also dat finn ik al heftig. Un ik will hopen, dat dat anner Johr en bietje anners is. Wiel sonst word nämlich heel, heel swierig. Na ja, dat wull ik jo nu egentlich gor nich vertellen, aver dat was nett irgendwie so angebracht. Ik wull jo egentlich bloot vertellen, dat disse Deerten hier, de hier nu stahn, de worrn för't eerst Mal opstreit. Un dat will ik jo foort wiesen. Beziehungsweise, ja, doch, ik will jo dat wiesen, aver ik strei neet sülms op, ik laat opstreien. Ja, dor bün ik weer. Wi hebben nu al weer en Dag later. Deit mi leed, dat dat immer so'n Wirrwarr is bi mi in de Videos momentan. Aver ik glööv, dat maakt jo gor nich so veel ut. Ja, wo heet? Nu hebben wi tominnst mal sehn, wo de Deerten opstreit worrn. Ik hoop, dat is wat worrn. Dat weet ik ja nu noch neet. Ik hebb mi de Opnahmen nämlich noch gor neet ankeken. Un ja, uns heel Lüttje, de sitt dor in Stohl, of liggt in hör Stohl. Un is al an Lachen. So, wo heet, ik bün nett, of wi sünd nett an, wo heet dat noch? Quarkauflauf maken. Dat is heel lecker. Ik hebb dat nu leider neet all filmt, wo ik dat maakt hebb. Ik wies jo eenfach foort bloot, wo dat utsücht. Un hopentlich ok, wo dat utsücht, wenn dat klaar is. So, nu will ik aver gor nich so veel sabbeln. Dat maak ik nämlich sowieso al de hele Tiet. Ik wies jo dat eenfach mal. So sücht de Deeg ut. Also wenn ji wüllt, denn schriev ik jo eenfach de Rezept in de Infobox. Aver ja, dat sücht ja nu noch neet so heel lecker ut, aver wenn dat klaar is, denn lett dat ok woll al na wat.